«Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: кыӵе амалъя улон пӧзе гужем школаосын, вераломы. Тодматскон сэрегамы «Мисс Эктоника 2016» Анна Шарыпова. Выль удмурт клип, кинлэн но кыӵе, тодомы. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Чалмыт коридор, буш партаос, чылкыт доска. Пиналъёс каникулъёсын шутэтско, школаос, уйвӧтъёс адӟыса, чус-чус изё. Но возьмалэ, таӵезэ ми нокытысь ум адӟылэ на. Школаосын гужем но улон пӧзе, али отын кема возьмам лагерь сменаос ужало. Тани соос отряд бӧрсьы отряд азбаре пыро. Таосыз пиналъёс ӟуч чатрысь берто. Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын гужем лагерь ӝыны толэзь ужа ини. Татын 150 пала нылпиос шутэтско, пӧлазы Эстониысь нылаш Иллика. Лагерьын, ну, каждый ӵукнаетӥ ми кариськомы зарядка. И соку ми мынӥськомы сиськыны. Самой яратоногес татын урамын ветлыны. Малы? Соин что отын можно кема луыны, отын интересно, и мынам вань даже клуб отын. Ижкаре Иллика гужемлы быдэ ӵужанаез доры вуылэ, нош туэ лагерьын но шутэтске. Татын нылаш трос выль эшъёс шедьтӥз ни. Соос Эстониысь кунолы удмурт но ӟуч кылъя тодон-валанъёссэ муромытыны юртто. Илликалэн верамезъя, лагерьын котькуд нунал выль, яркыт тодэ ваёнъёс кельтэ. Таиз но кематэк уз вуны. Внимание, на старт! Отын учкимы туж бадӟым тараканъёсыз. Соос чуть-чуть кышкытэсь вал, улэпесь. Нырысь мон вообще сразу куаӟи кышканы кутски. И ку одӥг усиз, соку мон тоже. Лагере покчи но шор классъёсысь пиналъёс ветло. Азьвыл мылкыд карисьёс сокем трос ӧй вал, нош али арысь аре уногес люкасько. Нылпиослэн быдэс ар ӵоже дышетскыса, гужем но школае ветлыны мылкыдзы уг быры. Малы, юанмылы валэктон сёто егит дышетӥсьёс. Лагере соос туж шумпотыса мыно. Соос, малы ке шуоно, соос адӟо дышетӥсез вообще мукет сямен. Школае тон ветлӥськод юбкаен, блузкаен, туфлиен, очкиен, уг тодӥськы, буяськыса, чебер. Нош лагерьын тон соос выллем ик дӥсяськемын шуод-а, мар-а, чтобы каньылгес ветлыны мед луоз. И соос всё равно вӧзынгес пуко, мукетгес кыӵе ке но вераськонъёс но соослэн. Нош бадӟым классъёсы потэмъёсты мукетыз бурдъятэ. Татын соос тямысэтӥ классэ выжем Соня Никитина сямен асьсэды вожатый луыса эскерыны быгато. Я работаю вожатой уже третий год. Мне как бы здесь очень интересно. Проводим всякие разные мероприятия, и до начала лагеря, ещё во время учебного года, в конце учебного года мы собираемся со всеми вожатыми, воспитателями и обсуждаем весь месяц. Мне кажется, это интересно, мне это, может быть, пригодится в будущем, может, у меня будет там мечта стать вожатой. Соня пинал на, но чапак таӵе уж будыны юрттэ, шуэ нылаш. Но солэсь но дунъямонэз лагерь котькуд нылпилэн улоназ гужем сярысь яркыт сурет кельтэ. Мон вообще гурт нылаш, мон городэз чик уг яратӥськы, ӵаляк гинэ ик быдтэме потэ ини дышетсконме, шыпытгес интые бертэм. Анна Шарыпова вордӥськиз Алнаш ёросысь Серп гуртын. 18 арес. Дышетске Удмурт кун университетын. Азьланяз удмурт кылъя дышетӥсь луоз. Вормиз «Мисс Эктоника 2016» конкурсын. Шуэ, анаелэсь небытсэ, атаелэсь чурытсэ басьтӥ. Шуо вал: дышод, дышод, зэм, дышоно городлы но, но всё равно монэ гурт кыске. Мон доре но бертӥсько но, мур-мур шокчисько, эшшо кыӵе умой, чылкыт омыр. Но городын, конечно, вань кытчы потыны, но мон нош ик марым, эшшо дай. Сыӵе ӧвӧл адями, кудӥзэ ке клубе кыске, шуом, кыӵе ке но кафе кыске. Мон лучше тӥни дорын пукысал, садтӥ ветлысал, нюлэстӥ. Гуртын будэм, востэм, шыпыт нылаш шуса малпалод. Но со чик но озьы вылымтэ. Малы? Валэктӥськом. Кемалась ик ӧвӧл, Аня Шарыпова одӥгаз уй клубын чеберлыкъя конкурсын ассэ туж быгатыса возьматӥз. «Мисс Эктоника» конкурс. Таӵе ужрад Ижкарын кыкетӥ арзэ радъяське ни. Ӵошатсконлэн куинь люкетэз. Нырысь ик жюри интернет пыр туспуктэмъёсты учке, тужгес чебер апайёсты быръе. Берло соосты «Мынам Удмуртие» радиое «Эктоника» программае меӵак эфире ӧтчало. Берпуметӥез, тужгес секытэз люкетэз. Апайёс уй клубын сцена вылын асьсэды возьмато. Туэ конкурсэ 20-лэсь ятыр нылашъёс пыриськизы, но финалэ витез гинэ потӥзы. Нылашъёслы сцена вылын удмурт сямзэс, эктыны-кырӟаны, куно карыны быгатэмзэс возьматоно луиз. Эшшо одӥгез — дефиле, ӝыт дэремен но купальникен. Аня таӵе ужрадэ нырысьсэ пыриськиз, озьы ке но коронаез со басьтӥз. Нокин но уг оскы мынам вормеме, сыӵе вормыны желание мар ке быдӟа ик ӧй вал, кызьы мукет нылъёсын ӵошатыса. Мон уг малпаськы вал вормо шуса. И аслым ик туж тунсыко вал, кин меда вормоз шуса, малы ке шуоно вань нылъёс туж пӧртэмесь вал. Кин ке но эктэ чебер, кин ке но харизматичная туж, кин ке но вылтусызъя туж чебер. А вот мыным эшъёсы шуо вал: «А тынад соиз но, таиз но вань». Маин Аня жюриосты синмаськытӥз? Паймонэз ӧвӧл, тусыз но мусо, тыпыртыса эктыса но лэзёз, кылэз ньылымон ческыт сиён но пӧралоз. Нош вӧзаз ик рэп лыдӟоз на. Таӵе чуръёсты Аня школаын дышетскыкуз гожъяны тыршылӥз. Школаын ик пӧртэм ӧръёсын ассэ эскериз. Ижкаре вуэмез бере улонэз эшшо но узырмиз. Али Аня Шарыпова актёр ужлы дышетске. А кин тон? Пашай роликез утчаськод-а? Тат ум вал соос. Ӟечбур, ӟечбур, Райка апай. Аняен ӵош тани таӵе театральной студие дас-лэсь трос студентъёс ветло. Соосты элькунысьтымы дано актриса Валентина Бекманова дышетэ. Туэ егитъёс актрисаен гожтэм «Батыръёс» нимо пьесаез дасязы. Анялэн героез — Райка апай, арлыдо кышномурт. 45-50 арес со кышномурт, сыӵе шаплы со удмурт кышномурт, котьмае тодэ ваньзэ деревняын, ваньзэ судить-рядить каре. Аня потӥз но, нош ик лэсьтӥз. Мар мон солы мае уг куриськы лэсьтыны сцена вылын, пожалуйста, ваньзэ лэсьтоз. Вань мылкыдыныз кутске со. И паймытэ со монэ кажной репетициын, со сыӵе выросъёс шедьтэ, сыӵе органика шедьтэ, что актриса. Эшъёсыз шуо, Анялэн сямыз пе туж лякыт, ог вакытэ востэм но, шаплы но луыны быгатэ. Соин ик, вылды, котькинэн огкыл шедьтэ, адямиосты бордаз кыскыны быгатэ. Малпасько ке, мар мынам азьланяз луоз, нокыӵе грандиозный планъёсы ӧвӧл, шуод-а, мар-а. Главное, шудо луыны. Астэ шудоен шӧдӥд ке, ваньмыз луоз тынад. Солэн нимыз Стас, со оператор, одӥг бадӟым командалэн люкетэз. Та пияшен ӵош ужало но актёръёс, модельёс, режиссёр, сценарист, монтажёр. Озьы егитъёс Йӧскалык театрысь актрисалы Наталья Лурановалы выль клип кылдытон бордын тыршо. Эн ӟыгыртылы мукетсэ, азям, сотэк но бӧрдонэ пӧзьтэ, эн чупалля сое. Кырӟанлэн нимыз «Эн ӟыгыртылы мукетсэ». Кылъёссэ гожтӥз Ольга Тронина, гурзэ — Геннадий Бекманов. Кырӟан туж кемалась ик ӧз кылды, но тросэзлэсь сюлэмъёссэс вырӟытӥз ини. Радиотулкымъёс вылын гинэ но рейтингезъя вылӥ интыосын. Кырӟанэ кыӵе ке но, шуом, туж, кыӵе шуод ай, сыӵе необычный тема ӧвӧл. Огшоры тема, огшоры нылкышно, огшоры нылкышнолэн сюлэм висёнэз. Но котькудӥз ведь сое проживает по-своему. Вот и ми турттӥм возьматыны клипамы, кыӵе сое шӧдӥсько мон, кыӵе сое шӧдэ автор. Клипез быдэстон ужез «Шунды» огазеяськонысь егит азьветлӥсьёс мытӥзы. Чапак та дыре съёмкаослэн тужгес но пӧсь вакытсы. Кылсярысь, одӥг нуналэ 5 час ӝыт кутскыса, 3 час уйин гинэ ужзэс йылпумъязы. Камера азьын асме туж, кыӵе шуод ай, уютно не чувствую, малы ке шуоно. Уг тодӥськы, кызьы асме возьыны, мон драматическая актриса, сцена вылын, пожалуйста, да. А камера азьын секытгес, ну, кызьы, ми лыктӥмы кафее, то есть арендовали, ну, в общем, кафее лыктӥмы, отын адямиос, мон, значит, уйдэремен, шуом, да, и мон шоры туж паймыса учкизы, малы со нуназе куазе уйдэремен ветлэ. Ну, ӝыт пал как-то уже слились мы, конечно, с ночным городом, ну, уж секыт. Тужгес но умой клип пӧрмоз соку, куке котькудӥз выроз аслаз уженыз. Вот, и соин ик милям вань отдельный сценарист, милям вань режиссёр. Режиссёр — егит актёр Костя Ложкин, сценарист Дарали Лели. Мар тунсыкозэ творчествое выем та муртъёс пыртӥзы видеокартинае, милем нокин но пыр-поч ӧз шарая. Вазь на, пе, дась емыш сярысь вераськыны, но пӧрмыны кулэ зэмзэ но аспӧртэм чебер уж. Мон та клипын лул, кудӥз шедьты аслыз ӧз буйганы, шуом, но, ӧжыт мистический. Ми малпаськом, со сыӵегес пӧрмыны кулэ. Наташалэсь сяна «Шунды» ог вакытэ клип дася на эшшо вить егит кырӟасьёслы. Соос пӧлын Аня Камали, Эльвира Панченко, «Писпу» группа, Лади Свети но Ксюша Ахметханова. Ушъямон, котькуд артист бордын ас ужзэс тодӥсь ӧнерчиос, нимысьтыз творческой командаос ужало. Удмурт эстрадной культуралы ӧвӧл кыӵе ке но качественный клипъёс. Яке соос вань, но уже кыӵе ке но раскрученный адямиослэн, озьы ук. А вот именно егитъёслэн, кудъёсыз тыршо али сцена вылэ потыны, кудъёсыз ӵем выступать каро, но кыӵе ке но, ну, ӧй вал возможностьсы клип лэсьтыны, али соослэн тани со кылдӥз. Пытьызы зэмзэ но кылёз, матысь дыре ини камерае гожтэм видеофрагментъёслэсь монтаж лэсьтыны кутскозы.